अरे भाई, कार गटलिया पर जो नाश्ता करने आया नी अपने विमल काका के वहाँ, मारे तो मजो ही गयो भाई। करे, मैं तो तीन तीन ठप करी, दिमाग ठंडो कर दियो नी आइसक्रीम ने मारो तो। अबे नींद आई री देख, मैं तो, मन तो, हुई जाऊँ यहाँ पे। यहाँ कई की नाश्ता वगाड़ी, मैं तो बाहर तक मालूम नी पड़ी। लाड़ो तो लाड़ो ही वहाँ हेटा तपी रियो, लाइट ही नी आई री अपने आखा गाम में। हुणवा में तो आई रो के यहाँ देखा, अंगूर की नाश्ता करी रे। ऐसा ना तो कई मालूम, मन तो हुणियो के यहाँ अणी कार्या के यहाँ नाश्ता करे रे तरबूज की। वो खूब ठंडा ठंडा मीठा मीठा तरबूज लईने आवी, काले खारियो खाई रो तो मु। जो भी नाश्ता वे बस पेट भरी ने मलनी चाहिए। मजा लो मांडा का, लाड़ो तो वहाँ हेटा तपी रियो, ने नाश्ता फटकारो, ने नींद काढ़ो। ने उनारा मांडा का तो इज तो मजा है, स्कूल ने स्कूल कहीं जानो ने, मांडा का मजा लो बस। गटलिया दा, मु क्यां बैठूँ? आई जा, मारी छाती पे बेठी जा। अरे गटलिया दा, थाकी छाती पे तो मारा पग ही नी मावे, देखो मारा पग कतरा बड़ा नी, के मजाक करिया को। लो लो कसको, मैं पेलाड़ी कसको, मु बेटाड़ो, मजाक मत करो। ए संपा, यहाँ कई माचा पे तीन चार जना बैठवा री के लागी रे कई? देख, दो तो मैं बेठा ने वो मांग्यो पासे आड़ो पड़्यो, तो कोई पेट भराई गयो उनको, तो जा उनके ओड़े जइन बैठ। यहाँ मैं तो पहले तो दो बेठा ने यहाँ असो तपी रियो ने हवा नी चाल री। जाई रो। मांगू दा, मु क्यां बैठूँ? आओ, मारे माथा पे बेठी जा। बस ई तिक्का तिक्का बाल गचेगा। यार थारा नजर नी रू, यहाँ मु हुतो हसाता ते हुआ भी नी रू, यहाँ पार वार पे बैठ जा, नी पड़े तू तो। मु बैठवा भी नी दे रहा, मु नाश्ता भी नी करूँगा। ए, मुझे तो तेरा नाम नाश्ता करूँ, नाश्ता करूँ मैं। आऊँ, मु तो नी दूँ खाने नाश्ता वास्ता, मु तो मारी नाश्ता मुज खाऊंगा, ताए तो भाटा देऊँ भाटा। चंपा, बगले वे, मु दर्शक के नजर नी रो। अरे मंगूदा, अरे गणिया री दी पड़े था तो, अरे बगले जाई रो तो, मतलब मुंडा थी प्यार थी कई देता, अरे यार, मैं देवा को कई काम तो? ओ भाई, मारे कमर में वंटे पड़ी गया। लो, लो, सब नाश्ता ले लो। अरे नाश्ता आई गई। भाई, करे मजो आई गयो यार, तरबूज की ठंडी ठंडी नाश्ता करी ने। देख, कई रो तने मु तरबूज की नाश्ता, तरबूज की। नी मानी रहा तने मारी बात। अरे हाँ रे दादा, गलती वई गई यार। आड़िया कौन बस, थारे तू सही, मैं गलत। कर संपत, दाखण वाखण तो दौरे लागी तारे। असे बढ़िया नाश्ता थी कई दिमाग पे असर तो नी गयो? एकाधी दऊं के पासे थी रड़काऊं? ए, बक्के तो दांत काढ़ ले, यहाँ दर्शक देखी रहा, माजनो पाड़ेगा माको। हर एक बात पे प्रॉब्लम है, माजे तो मुझे बोल, बोल, ले, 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 ले। भाई, कारण के बहुत दौरे हुई गया है। अरे, कारण के देख घमेड़ एकादी। अरे देख, कारू है क्यों? अरे कारू भाई, नाश्ता तो लाओ यार, अति देर का मु ऊपर बैठा ने। करे हाँ डरिका, करे माँ पापा है, मने नाश्ता की प्लेट तैयार करी दी कि मारे दोस्त लोग ऊपर बैठा तो वणा जाओ, ने ती मारे सामो झूठ बोल रहे है नी। अरे तेरा खाई लिया नाश्ता, एक एक जना के दो दो प्लेटा मोकली दी मने, हैं? ने फिर ती असी बात करिया करे हैं, ने वी लाड़ा वारा दूसरे घर नाश्ता करे ने तीसरे घर चाली पड़ी अभी। ने ताकत ये बर्तन यहाँ ते हलायो कोनी कि कारू भैया आवेगा ने एक और बार नाश्ता देगा। ए काया, बके बोल। ने एक एक दो दो प्लेटा ती काई वे, करे हैं? तो मालूम कोनी थारा दोस्त कसा, तीन तीन चार चार प्लेटा मोकलनी सही जगह। तो कई मारे माते दी मेल्यो कई, एक ही जणा ने नाश्ता करे के आशा है, हैं? ठीक होता था कि वन्नोर नोती दूं बार। चलो, हेटा हरको, दूसरी जगह नाश्ता करने आवा। उई, उई, दूसरी जगह नाश्ता करवा जावांगा। उई, उई। हाँ तो दर्शकों, आओ आप भी नाश्ता कर लो। अने वीडियो कसी लागी बताजो कमेंट में। ने हाँ, अने वीडियो कर में दो जणा के भेज दो। आप अने वीडियो देख रहे हैं, सिर्फ दो जणा के भेज दो अने बस। दर्शकों, मारे व्यू घणा कम आई रहा है, मतलब आप वीडियो देखी नी रहा है, इने देखी रहा है तो वीडियो शेयर नी कर रहा है। आप जहाँ भी मांडा में नाश्ता करवा जाओगा नी, हाँ, वन नाश्ता ही कसम है, आप वीडियो दो जणा के शेयर करनी पड़ेगा आपे।